Ka ya kana monau akaimati minomo ndito minoto ya Ngotiki lawoko mino endemo indamine. Indo kawa ya Ngoti aimola yane. Indo kawa ya kana monau akaimati Ngotiki lawoko minoto mino endemo indami ya neta mata muki oloto piami ya amo yakafoko olu oloto piamine. Etito amo ya minamami neko mika kosina neta mata muki ya oloto piamangine. Indo amondoka ya kofawa minomo indami mona kula yane. Indo aya kofawa minomo indami mona kulawa yakafo wenena olu lamena o lendamine. Lamenawa yakafo lumiku ya lamena ito lumikafo lamena eifamaye. Ena we ma kulia Yoni ya lamenawa yamu lo oloto merangeto wenena muki yate lamena ambonga kori kikito umunawae, loto Ngotikafo irifi meramine. Irifami wewa Yoni ya lamena ambonga minamaye. E'e, faifa lamena ambonga kala kua lo oloto merami we yane. Ena lamena ambonga wenena mikau mikau olu lamena o lendami ya Yoni kamenalalo ya mikalo oloto pito amine. Mikalo ami wewa ya aimola aumalakafo mika ya olu oloto piaifa, mikareka wenena yate kofe loti eamae. Indo aimola embarareka oloto pito aifa, wenenala ya amoki koina wiamamone. Koina wiamafa, indo wenena ma amoki koina witi kulia kori kikitoti moni minamo wenena ya Ngoti nomiripala minenawamo kanu ya olu oloto pi ngende minaye. Wenena ukaningutiko oloto piamo wenena ya Ngoti nomiripala minamae. Indo we wena ekerenarie, loti ekelaingu yauti oloto piamo wenena ya Ngoti nomiripala minamae. Indo wenena linanimoni kani kiando yati Ngoti nomiripala ya oloto piamae. E'e, Ngoti nomiripala ya Ngotindokati oloto piamo minae. Ena kala ya ukana atuaki oloto pito lamo minoningu ya minoto nasafiri indo mona ona kula ambonga minami we ya larimote lamena monala eyonimo ya Metefo narafo lawoko lamena monala yaindana otone. Ena amomu ya Yonikafo lo oloto mereto lo faka loto eti limo, Ainga ami we ya namo oloto piamoneto minomo indami we nenako namo olu fulo nendeto wenamba ona nemone, loto longimitomo we yama ama yane, loto lie. Ena nasafiri ambonga yakafo lamo wenena muki ya amondokati nasafiri o lendemo wie. Ngoti lo merami ka ya Mosese anau mereto lomaima nefa, Yesu Kristondokati nasafiri o lendeto mona ona kula ya ririmbaye. Ena Ngoti ya we makafo eami we ma minamaye. E'e, Narafo Ngoti lawoko Merafo kemanau minami wekafo ya monala olu oloto pi lomamine.